Ko kwa kutaya lipumpu anize ki kwa tenge, kwa kutaya lipumpu anize ki kwa tenge. Wotela ya ka caso ikwanile maloya. Kwa kutaya lipumpu, anize ki kwa tenge. Kwa kutaya lipumpu, anize ki kwa tenge. Kwa kutaya lipumpu, anize ki kwa tenge. Manduna ba kwa tenge, ba ba be kwa maloya. Botela ya ka caso ikwanile maloya. Makando, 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 makando. Bo ndate. Bo ndate. Bo ndate. Ku na ni ze ni bata ku ambola ni mina. Ki lika mañi mutu u katezi a lobale kwateni mwa nzusa-zusa? Ee, kuti cwañi? Balikani ba ka ba seli ba ni seya. Ku ku seya lika mañi? A mu cangi fa lapa fa? Batu kaufela ba seli ba bulela kuli mina mu na ni likoloti. Oh, likoloti? Wa ziba kuli ba bañwi ba na ni likoloti ze kuma kai? Ku lu bulelela za likoloti. Za mina hape li fitelezi hahulu. Mu ziba lika mañi? Mu ziba fela ku ca fa lapa fa. Batili mane, balikani ba ka ba seli ba ni seya kuti mina kuti, eni, liule Kacapu, lisholi Kacapu. Ona cwalo. Ki mañi yona yo? Balikani ba ka. Ki mañi yena a bulezi taba ze cwalo zeo? Ki balikani ba ka. Ku ku bulelela ona cwalo kuti Kacapu liule, lisholi? Eni. Na! Mina. Kona kuli batu ba, ba mwa hae mo ha ba ni zibi. Wo, wo ki munzi wa luna wo. Munzi wa ndate na. Ne be yale nduna yale zazi lale fa ne ni palezi fa ku mu nata, kambe ne ni mu blashize zazi lale. Amen. Kambe si polisi fela ona ze likuta ze, ze za fata sa lota fa monko la ya kwale. Peto wa eza ndwa. Oh, kambe no boni kuli bo ndate ba nati hande. Ah, cwale ze no mata bo. Oh, ku mata. Ne ni saba milatu fale. Isi no mu mata mapolisi. Bo mao ba ile kai? Bo ma ba ile kwa market. Kwa market? Ee. Wa bona ze ni bulelanga ku bo mao. Za swana ni bata fa ku tisa bo mao ba bubeli. Na ne be musali wa mina yale. Ki mwanana hahulu yale, ya bata ku likana ni na. Na ni sa mu bona ka mo ni ka mu nata. Ya ba kuli ki yena mu isepisize kuli ki yena mu bata ku shila. Wena, seli bo mao bale, u no banga ni likute, sha. Musali wa mina kai? Ki bo ma bale yale wa mwanana. Wa mwanana yo? Ki mwanana yale wena? Yale ya bata ku likana ni na, ki yena mu, ki yena. Odi kwanu. Eni sha. Ah. Fa kwateni ba ingi sipula. Ah, mane madali ku ina lu inina kwete ndani. Eni sha. Eni sha. Eni. But. Ah, ehe. Eni sha. Bata ku bata tinka mubu. Mubu? Cwale mina unda zibani mo nduna mina mwa hae mo munise kwate ndani. Eni. Fela bo nduna, ne ki kuli bo nduna lutwani ya kuli bo nduna ki bona na ba ke ba ni talelanga mbati. So kona kuli mwa ku yo laulisa-laulisa kwa no fumani kuli ki bona. So kona kuli no ku izi kwateni ka kundu-kundu ku bona. Ha ne ku izi mabakisama. So, kono ku yo mi supeza na kona ku yo mi supeza. Ki mulatu. A mu ni tuse na batu ba ni bata ku bonana ni bona. Oho. Eni. Ii, wena. Ni bata ku leka kamubu. Okay, okay, okay. Wena, bo ma ha ba ka fita, wa bulele kuli ku na ni madala cwana. Ha lu zibi, madala ba, madala, mwa lu sabisa mo mu bonalela. Mane ba tiya kwa mutu wa mbo za zamaela ku na le kwa ku sabisa, ba taha mubu kipeto. Oh. Eni. Ah, okay, ali lu fiteni kwateni. Okay. Ntila. Kwateni bao, bucwala maswe wa mawawa. Bucwala. Shole ya mawawa. Shole ya, ali ba sa binwa binto byale kwanu binto byale. Ah, binwe wa maswe. Ni buloi. Buloi. Oh. Okay. Mwa ka bona, kona kandu kona ka. Mwa bona kandu ka, ona ndu yona yeo. Ye. Au, na yeo kona ndu ya hae, ona yo muloi ni bulela yo. Mu tokomele. Mina mu zamaye hande. Ati lu itumezi kanti lu ka bonana. Ee, mane, mane baenyi cwana. Ah, mwa kona ku yo mu limela kwa matema hae, muloi ma. Ati ni ka fita, ni ka pase mo se lu ka, ni ka fita. O, lu itumezi. Ee, ni ka fita muno tene ba mezi. Ee, lu itumezi. Nyakona huizi kama nyakwambia. Odi. Odi. Halo, ki mañi yo? Ah, ki luna, bashemi. Ki ngape mzamari kama mbona ngiba, ngiba nkuti. Ha? Ni kwanu masiki. Masiki. Meza kwanu si kia malibala. Kia malibala. Ee, ni kwenda kuli ni bilomba maka fa kwa mobinwa. Kama ni ka fa kwa mobinwa kaufela. Ee, ni ku shimba kwateni. Ki butata sha. Mubiko mungata mwa hae mo tata. Eni sha. Ee, lwa ku ezeza. Ee, na ki kuli micaba ka, na sepa mwendo wa pata kwa ku swala ku ya kwa. Lu ka fumana. A ku yemeni nge wa jaketi mwali mo. Eni sha. Eni sha. Eni. Eni. Utata usha. 24. Awo. Awo, kufanya miketi ya mundu na. Ndeke bana ba swanela. Basizani ba kwanu. Ba ni kunga maso. Wenduna, wenduna, nji, wenduna. Ba swanela. Wenduna, nji, amwe wenduna. Smart, smart ya ifeli. Eh? Smart ya ifeli. Haku nalwa kali mwa hae. No mu banga masoja. Eh? No mu banga masoja. Ate zamu, kaimani wazo msebezi ndo. Bati kwa bonahala. Neni ni musole. Ale lunangele likaze. Ex soja, bati kwa bonahala bashe. Ni. Lukela. Ehe, mani yena ki yo. Kena mutani batayo. Eni sha. Sibo? Tate utozi. Ande mina. Bata kuli? Mutwani. Ande mina. Kilo na ba. Bana ba. Bata utoza ka muwe. Nike mwa imo bani bala kuli muwe. Aina taba. Ni ka ina ande ni muuna yo. Eni sha. Bata kulo mpumele mubu kwale. Ni nzila ba likocikala, lu i tibe, a swana kuba nzila yani. Ni swana ku tiba nzila. Kakuli ba likocikala ba lu kataza, ba likocikala ba lu kataza. Ba kataza maningi bona tu. Swana kuli mubu. Kono kuli ko bala mia tatu mutule. Eni sha. Akulu kwelo, pumela mubu? Eni sha. Ali, mweze nge. Ali kwale, ali. Kono mubu wa ka wo. Ni nzila ye mane sona ku i kwala ye. Ye. Ya ki nzila ye. Ba bona ba. Ni ka fa nzila kwa buse kwale. Ni ka fa nzila kwa buse kwale. Mutule mcha. Eni sha. Ni nzila mu i tiba ye. Ata fiti wa ye. Ba ma utwile. Nzila mu ka fa kwa buse kwale. Eni sha. Bana ba fumana mona ploti. Mwana kuta likulube. Ba i tiba nzila ye. Ona ko mutuna. Ba ko mutuna. Ba ko mutuna. Ni ku ni kuli mu mwa hae mo, ani zibi fela. Jwale mu tlwaele ni batu ba mu kubela. Ki na ena lika mwa hae mo. Ate nduna. Ona kwa mu. Kono mubu wa ka kaufela u mbona o. Jefa. Ati na ku pumela fa. Na ku pumela mubu o. Kono mu bone mwana kuli ana u katela ka ku lema likota mo. Fa. Na ku pumela fa. Eni sha. Bunde fa, hakuna likota. Eni sha. Ku kene fa ni ba mukele mukele ba fela nyani. Ka fa kule ndio na bo mfila kwa teñi. Kwa kule bo mfila kwa teñi kwa. Ba shimbile kale mane. Okay. Ni kono ta ona lu fapanela ni yo. Kachapu. Na sele nyana na shimbile. Che, Mister Kachapu mwa hae mwale. Yo. Ya misupe za ena tate, ya mulukulu. Simuto ina kwa ni likulu. Ya mulukulu ina na kwani. Se ku kaya na fa. Nzila yako ino kuba i kwale. Yemela fale, yemela fale. Tata ku yemela fale, ku yemela fale. U kale ku bala fo. Wena, wa sinya mubu wena. Hao. Bala hande. Ni bala hande. Yo a bali hande yo. U tula kaulu wena. Au tula ka. Amu bale, amu bale dada. Wa bala hande ni mautu man. U sika tula ka tula wa ni sinyeza mubu, uzi ku mubu ape wena u sa toda ku ya kwanu wena. Sho shit. Amu bale mudala wa luna. Bloody minded bastard. U sika ikula alumani. Wa tena wena, wena. Bala hande wena. King mutu yo. Fa. Mubele mbasela, mubele mbasela. Wena, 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 wena. Ni ekeze. Wekele. Dole usikekeza uyu. Wena fo. Fa. U yema fo. Oh. Mudala wesu ani sika tipana ba mu ambola kuli ki muloi. Hakuna mutu ya cwalo hao. Fa ku bala kuti nze na tula kaulo na fa ba ku bala fela zona. Nze wa tula kaulo wena. Wa sinya mubu man. Ni utwile, ni utwile. Cwale. U mu shimbele ni ye, ya mo. Ye, ya mo. Ya mwamba, mabutelele. Mo, u bali mo. Wa ta fela, si kwa likana kafela, kwa likana. 50 by 50. Wi ba ye ki yona. Okay, dadi, amtaye utowaza lu kona ku eza. Amtaye. Wa nesa man, kakuli fa na utwa ninto. Tala. Just masheleñi yona kwanu njiko njikwandu. Nebe ana kwanu. Nebe ana kwanu. Na kuno tata kuli ki mubu wa ka. Eni sha. Eni, wa uyo makanso, au yo mukule kwa ma ministry. 50 by 50. I kwanile kale. I kwanile kale 50 by 50? I kwanile. Ni bata ku bulaya muuna yo. Na pe ni kuli mubu wo. Au yo makanso, ki wa ka. Aze nduna mwa hae mo. Na kuli ni sabana. Nake mu ka bulela kuli, wa zana kuli mwa hae mo ba bulela kuli ni muloi, ni muloi. Mwa bulai wa ka. Na kwebe ni kwa supela kuli ni muloi. Ko cwale na ni muloi nji, ni loile mañi wa hao, kapa ki mañi ye ni loile? Ha ku na, ha ku na mañi. Hata ulukulu, hai? Batili. Ulukulu we. Shangwe. Ndate, ba ka to pumbula batu ni. Abe mu ka bata batu ba ka pumbela. Eni. Kuna ni mu sabe na ni fa hae fa. Eni sha. Ba bica ba belekanga fela 2 days. 2 days. Ku pumbula fela mwali mo ba felize kale. Mo mali mo ku kenile cwana. Mu kenile kale mo. Mutu a ba ziba yo. Ba feza mo. Okay, bati ma ha ku na butata. Ha ku na butata. Lu bona fela kashinga ka ba kwateñi fela peto mutu. Okay. A zibe za ka fa ba ka pumbula hape. Eni sha. But. Kanti bucembele. Bucembele. Ahulu. Ah, mina ba ne ba li masole, mibili. Ahulu, ha i feleleli. Ha i feleleli. Ai, tate, na munchisi kwateñi na na. Wena ikete man. Ikete. Nda ku panga masene utwile. Kuba kanimani. Wabizo kapijwa yenda hapo sana we kwa mbamba lesiyo. Ane u kupa kuli mweti mu ka lu tima. Ah, ha ni ku timi. Lu eze fela fa. Lema ka muloti mo. Nda. Maliza zinu kuli. Ah, mala nda. Mibili ya bucembele. Ona cwalo. Ah, tate. But. A le eza izeni makwezeza. U na stupid yo. Bo nduna uli. Ula kaingani. Ba ni bulaisa ku zamaya na mañi. Masheleñi mwa jacket. Ah, okay. Shumia malalu. Shumia. Nza kuba kuna tate. Eni sha. Kambe sa kwa naye. Na loya na kwanu. Wow, kanizo wa mi bulela batu. Ah, wani wa pasala mwana mwanaka. Oh, okay. Eni sha. Ha u katazi. Bati ona cwalo. Eni sha. Cwale na wa mu ni fe kwateñi. Wena wekete wena waisa, wena lo kufalika za mwateñi utwile. Mu ni fe kwateñi. Alo wena ni fe mwateñi man, oh shit. Ni kuli mina bana na bakwai. Ya bukatali. Batili. Yeo. Kya kupa fela kuli. Ah, ona cwalo. Kesa kuli kina balile. Kuba le kome. Ane u ka bala si ki mubu wa ka. Wena nya u na mubu. Ah, wena nya ni ku likiza ahulu. A lukela ele ahulu. Bishembe mina bibi be nami. Nda kuna na bina. Shangwe. Ah, lwa kona ku kala ku mu toya ku bala ka musipili wa hae hape. Fa mu bula ko ku tahili kwanu kwa kuli mu toyeza. Kuli fa mu tute fa ku bona ka mo bu ka fumanehile. Okay. Ki ku ya teba bole mahami likota za mulaka. Au. Eni, likota za milaka ze yo lemiwa fa ni micabo ni zini bona. Eni. Kwa si ezahala fela, eni sha. So likulube za mina ki ze ñata? Za sikuwa ze telele ze, ki zo ni zini zona. Za sikuwa? Eni. Za sikuwa pekisi ka wena? Likulube ze telele za sikuwa za. Ah, ku na kulube za sikuwa? Li teñi za ze telele, ku zento tukuswa ne tukuswa. Ah, kulube za keteni ne kuswa nje sikuwa cwañi. Eni, ki ye telele, ze telele. Eni. But so far na ni 200, bashemi. Eni, ku beya tu 250 tu bana. Eni. But za kata za zikolo, za zikolo ze cwana, za kata. Wena fasi yangu wena, wa iketa ni samba ni mutio. Ukula wena. Zafa. But tata wa maso i li pilu lisa. Zaitenya na tawe. Batili, kola ku ya bashemi. Eni sha. Eni sha. Ah, indwa dad. Yes, tu dad. Kena mwa nzila, kena mwa nzila man. Kena mwa nzila. Galatia. Nalo masipi a kale. Kako ha ni si ka ku fumana. Bati fela limba ka fela mo. 17 ba kwana. Shele na kuineka fa bali yaka. Awo kana kuli mufu wa luna yo. Na na ni yona. Yo tuna ni Tumelo. Tumelo. Bana ba siile 45. Baikulu ba hae 73. Basali ba hae. Kwa bali wezi u ka yo bambela bana ba mina. Ku na ni shiwena. Kuna kipole ba yangu. Nakupita kwanza, nakupita kwanza. Tala ye ni sweli fa mwe kule. Tala. Mawi. U katala. U katali sana, watu wa katala. Ndate, a kweza kuta? Eh. Eh, a kweza kuta, naki kululie, a kweza kuta. Ni kele manto, makali mbalimba mo. Oh. Naki kuluka limbalimba kaona kafa efa. Eh. U kataza. Kuti ni muloi na. Ani ze ki kwa tete, kwa kutaya lipumpu. Odi. Ba tele tauna mwa hae mo. Ni mutu ya sula ya cwana, kwena kuli kwa sa bani ku inge a sula fela. Ha ku na nani bima. Lu ka kopana mwa hae mo. Kakuli mutu a kula sula one week. Nge a sula fela, kono mutu wa ca, inge a sula, inge a sula. Mane mutu a ka kutola nge a lola. Ta be ni batisise. Ta be ni batisise. Ha ku na mutu ya kona ku kula cwana. Ni kule mwa hae mo ku kula ku sula, one week mutu nge a sula fela ku sula. Kona fa ba ka ziba buloi bwa ka mwa hae mo kuli ni muloi. Kono ha ku na, ni kali mwencile fate. Ke ba stupeza hao. Mambo ya ka moni mona. Kono se ku bata ku sula one week. Apo. A yo kutela mwanana ya li gongile masheleñi yani. Na. Ni libanda ku li kete pini yani. Simo. A ku tahe mwe kulanga u to li basa kwa masheleñi a mañata, luna o mme a tokela aya. Eh. A ku ine fo tata, a ku ine fo. Simo. Kiñi ko hape? Masheleñi a kai? Masheleñi, eh? Masheleñi ne mwa beya mwa pokoto ona mo. A ku ni tolokele ndate, a ku ni tolokele. Ah ah, ne mu beya masheleñi a mina mwa pokoto. Simo. Esi na ne mushi. U tahe ni ku bulelele. Sina u ziba hande kuli mwa hae mo ki na muñ'a munzi. Ao. Wa ziba kuli muñ'a munzi ha koni ku ina fasi ni likota, eh? Ao, na ziba cwalo. Cwale ayo masheleñi a inzi ku wena. A ku ni tambeke fela. Ah ah, na ni si ka shimba mashe. Wena, wena, na si ka shimba mashe, na ni bulani. A ku no masheleñi a ka. Ni bulani just. Nje, ya kona ku nga masheleñi mo ki mañi? Ha ni zibi ya shimbile masheleñi a mina. Na puma ka wena. Ha? Wena, ku na ni mudala te ku nga masheleñi matomo kapa wena, ni bulelelani. Ku na ni mudala ya na tile cwana. Odi. Eh, eh, a ki yona jakete. Oh, yes, ta ni kuta. Eh. Muca. Ensha. Uti wandi? Ande minao. Hao, kubo u kai? Ne ba li cene ona fa, kuti ba kutile kwa. Ona fana ni wati ni tahe fa kuti ku na ni mufinyani ya si ka feza ku eza nto. Oh. Debula. Oh. So, loza kwa teñi Kachapu ka veni u eze nto. Esi wata ona fa, u teñi. Eh, bata ona fa. Ba kutile fela kwa ka toilet. Eza nge a ka loza. Oh. Oye. Wena, muca. Ya. Taha kwanu. Bati mane ona fa ke nyema maswe ona fa. Kwa ya, u ni ezanga bumaswe, ha ni koni ku mu fa Kachapu ka ka. Na ya. Ni ile. Lu ka bonana. Eh. Ka to bulelela. Oh, mane ku mu siya fela. Eh, oh. Ui! Kachapu, mwana pa ka Kachapu. Teñi madabe ni uplaso wenu wa teñi. Ka mo. Kuli ba ka ziba kuli ni muloi. Mwa hae mo, kuli ba ka ziba kuli ni muloi. Eti pini ya ka. Cha disa ona fa ba to fita fela bona masheleñi kuti ya kusana. Ya ka shimba masheleñi ki mañi? Masiti ni mu file plot yale. Ni mu file Masiti plot. Masheleñi ngaya. Kachapu, kacheku, Kachapu, kacheku. Ki li fulai. Mane ki li fulai. Kona mu ka ziba kuli mwa hae mo ni muloi. Mwa hae mo mu ka ziba kuli ni muloi. Apu. Masheleñi a ka. Ate masheleñi a ka. Wa ni ziba hande na mwa hae mo. Wa utwanga kuli ni muloi, ni muloi, ko cwale ha ba zibi buloi bwa ka kuli bu inzi kai. Yala wena bukuba yale. Mina balimu be ni lapela, ka ku ziba kuli mu ni siyezi mubu wo, ki na nduna mwa hae mo, ki na muñ'a sibaka. Kachapu ki mwanana ku na. Ha koni ku eza lika ze makaza ku na. Balimu ba ka, bo ndate, bo ma, ni tuse maata a mina. Ni yo mu lusezi likota ze, kuli li beleke ka mutu ya kopa. Ni mu nate siposo, tesi ni mu bulaya. Kachapu. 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 Mu si ke mwa ni eza disappoint. Mina balimu ba ka. A mu mu supeze. A mu mu supeze. A mu mu supeze. A mu mu supeze. A mu mu nate yona. A mu mu nate yona. A mu mu nate yona. Ashaka cheko. Nate gwasho. Ate kwasho. Koti ya bo ndate. Koti ya bo kuku. Koti ya baba. Ate ku ya beleka ku na. Amina tena. Ashwe. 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 Every Time Production. Kona ku futa malakwa, kona ku bola malakwa. Na, na, ki na Gigi, na. It's a boy Ride on the building. Malita, eh, Malita. Bo mao ba pepile Malita. Malita, eh, Malita. Bo mao ba pepile Malita. Cwale mpo yo fumani Malita. Kwanda bule. Cwale mpo yo fumani Malita. Kwanda bule solola. Ika zeme ka baengi. Solola. Malita. Kwanda bule solola. Ika zeme ka baengi. Solola. Malita. Kwanda bule solola. Malita, eh. Malita. Malita, eh. Malita. Oh, Malita, eh. Solola. Malita, eh. Solola. Kwanda bule solola. It's a boy Ride on the building. solola. Liwanda mo Kwanda best bu-